Nomor HP nih. Ini nomor HP juru kunci abal-abal ini. Mati sasine tak anu rek. Main. Kalau dia milih itu Milo, itu Mak Sisa. Awan-awan teteres, sabar. Aduh, saya nulis di. Nomor HP. Ini. Nomor HP. Nomor HP saya. Majen. Ya. Wah, kecuali yang mobil. Oke. Ndeq tekanggo ya. Berima benai. Nah nike. Jadi sampun baru tebaosin, maka sila tipaq pelungguh sami tiang pertegas malik sekediq, ya tiang sebut de sanak jaga, naken jaga, nggih. Terus araq jaga endah penjuluk-penjuluk saq hadir mangkin niki tiang nunas tulung, nunas bantuan niki hadir de saq milu betutur bebadaq hasil musyawarah saq mangkin niki. Sanggup de tulung tiang bercerita ta? Nggih, harus de tulung tiang bercerita. Dari mulut ke mulut, insya Allah ngoneq-ngoneq tersebar di hari itu. Nggih. Napi saq ya teceritaan, napi saq sampun tebaosin siq bapak tiang baru. Masalah silsilah, masalah saq tenotarisan berkekuatan hukum dan seterusnya. Nggih. Nah, kemudian adeq saq ndeq belo laloq karena Pak Camat endah araq acara lain, pelungguh tiang endah araq kesibukan lain, Bu niki endah yaq naru setengah 5, maka salah sopoq agenda acara jelo saq mangkin niki atau bian-bian niki selain silaturahmi sekaligus penjelasan terkait silsilah nasab Tuan Guru Haji Muhammad Ali Batu jok bawaq, nggih, sampai generasi keenam. Nggih, selain masalah nike, saq nenten kalah penting endah masalah pengukuhan. Pengukuhan juru kunci makam Pegondang Sakra. Napi tugas juru kunci niki? Dia bertanggung jawab penuh terhadap pemeliharaan dan perawatan makam batu, makam Pegondang atau makam Guru Mustafa fi sabilillah. Bertanggung jawab penuh. Nah, sehingga nggih, sesampun saq tetunjuk juru kunci nike, maka sai pun juaq saq berkepentingan yaq datang ziarah jaga, yaq datang napi aranta, napi jaga niat hajat jok makam Pegondang niki, maka saq kanca nia berkomunikasi adalah juru kunci saq sampun tekukuhan nike. Nah, sai juru kunci nike sampun tiang perkenalan noneq leq awal, nggih. Juru kunci niki adalah Tua Imam alias Amaq Nuh. Nah, nike mawanan tiang nunas mangkin yang akan menyerahkan jari simbol nggih, jari simbol pengukuhan Tua Nuh niki jari juru kunci saq baru nggih. Niki yaq ente ican atau yaq ente serahin kunci isiq Bapak tiang leq Presak Gelanggang, guru kita Guru Rumayang. Bu tiang tunas ade saq tedampingi siq pengelingsir selapuq. Nah, jadi. Nah, lamun saq bini, saq kepala Guru Ramiah. Ada ngedangi. Katuan jitah, harapan ninggal. Terus saq bini. Nggih. Kemudian leman Bapak Timah. Ya, waalaikumsalam. Tokol labis, sola-sola. Tokol sola-sola. Tuh, ada tokol itu. Tuh. Ya. Nah, saq leman Bapak Isa, Tuan Guru Haji Abdurrahman Ali Akbar, nggih. Bije jarin saq masih idup niki, nggih, niki Tuan Guru Haji Muhammad Nuh, ndeq hadir pada hari ini. Kemudian saq hadir pada hari ini Guru Muhammad Ali Japar. Nggih, Pak. Jam 2. Jam 2. Nah, kemudian saq leman Bapak Apok, Bapak Apok, nggih, Guru Rais. Guru Muhammad Rais. Guru Muhammad Rais. Guru Rais, nggih, Guru Rais. Benar, Muhammad. Alias Guru Mustafa, Guru Bapak Apok, nggih, Kubur Belo, tanyanya, anu, ini, ada. Araq Guru Jaya, Bapak Jaya, ada, tuh, leq. Betul kan? Motong Belo. Tapa Motong Belo. Kemudian Bapak Muti, Bapak Mustamin, Guru Mustamin di Podere. Podere. Di Podere. Dot dulu. Angkat terus. Guru Muhaji alias Bapak Idan, saq niki tadi, niki Gelanggang. Barang Begedeng, Gelanggang. Gelanggang, oh, gitu ya. Apa ada Gelanggang Bongkot? Gelanggang Pengantung, ada, ada, betul. Jangan terasa. Kemudian, araq-araq Guru Mahidin, Guru Amat, araq Kodir. Tok Gedeng, nggih. Kita Gedeng. Ane. Kemudian Guru Ibrahim, aran alias Bapak Satan, nih, ditanya aja, tau, nggih, Bapak Emas. Kaji araq bijen sama serare, nih, mame jangkep, adiq, tiang aran Jakpar. Jakpar. Terakhir, bukan terakhir. Nggih. Sampai, Pak. Kemudian, saq antun leman Guru Bangke, bijen siq sadel itu, tah, Guru Mustafa nike, tah, niki aran Tuan Guru Haji Ahmad. Niki leq, ndarane. Dendeq dapat bebek tu, tak bebek kat Tuan Haji Ahmad. Ni salah kampan, apa anak mertak? Ya kan tahu ya tu. Pada cak balik, nah, bapak awal, ya tu. Kemudian, Tuan Guru Haji Abdurrahman, apa nang kata ni? Muhammad Rais Ali Ibrahim. Nah, Tuan Guru Haji Muhammad Rais Ali Ibrahim. Ah, Guru Rais, ini ni kuang wae. Bapak ni kuang. Ni kat dia? Ah, iya, laguq kurang sehat ni. Kaji sampun telepon dengan adiq, kurang sehat aku. Ongke, Kak. Ah, kurang sehat. Iya, mau dia buat aja. Iya, bijen dua laguq masih sekat. Ah, iya, saq niki jadi peninggalan. Kita lamun leman tiang jaq